राम राम दादा। आजकल तो फैशन को असो जमानो हो गयो दादा, जहाँ देखो वहाँ फैशन। कई नी, फैशन सबसे ऊंची दादा, फैशन में है तो आदमी अच्छो। अरे फैशन ना तो असी असी आई री दादा, के छोरा के छोरी समझी ले लोग ना, छोरी के छोरो। अब कई हुओ दादा, एक दन भी शंकर दा जई रिया। अब जई रिया, मोटर में चढ़िया, मोटर में चढ़िया तो एक वो टोपी वोपी लगाई ने, कटिया बाल वाली जींस पहनी ने छोरी ऊभी। तो शंकर दा के, "ओ दादा, थोड़ा सा सरको, म्हारे ऊपर चढ़ने दो।" वो छोरी, "कई की रिया दादा, की के की रिया?" "कुण है तू?" "छोरी हूँ।" "ओ भाई, थारो पेरवास असो तो अब हूँ कई करूँ?" तो दादा असो असो भ्रम हुई जाए। थोड़ीक दूर आगे बढ़िया तो वहाँ सीट पे एक छोरो बैठ्यो, बड़ा बड़ा बाल, कान में भी कुंडल पेरिया ने बैठ्यो। तो बोले, "भाई साहब, थोड़ा सा सरको नी, मके बैठने दो।" छोरो, "कई की रिया यो?" "तू कुण है?" "छोरो हूँ।" "तो दादा, अब थने रूप छोरी को बनाई रख्यो, तो हूँ कई करूँ?" तो दादा, असा फैशन फैशन चली गई नो। आजकल तो वो फैशन चली दादा, तमारे मालम, कटिंग, आई आई पीछे पीछे पूरा साफ कर ले, ने यहाँ इतना सा बाल। लो। कई कई जमानो आई गयो दादा, कसी कसी फैशन। ने एक तो दादा, वा असी फटी पैंट की फैशन आई गी। कई फटी, एक के मने क्यो, "क्यों रे, या पैंट फटी?" "कई बात करी रिया, फैशन है या तो।" दादा, असी कसी की फैशन है? फटा कपड़ा पहनने की फैशन आई गी। तो दादा, या फैशन फैशन में लोग ना असा होता जाई रिया कि कई पूछो मत। राम राम सा।